Kodim 1007 Banjarmasin bersama Dinas Pengendalian Penduduk Keluarga Berencana wan Pemberdayaan Masyarakat Banjarmasin melaksanakan kegiatan TNI Manunggal KKBPK Kesehatan TMKK tingkat Banjarmasin. Kegiatan nang mengangkat tema semangat gotong royong wan sinergi, kita jadikan Kampung KB sebagai poros keluarga berkualitas itu dilaksanakan di Stadion Lambung Mangkurat di Jalan Ahmad Yani Pal 5,5 Banjarmasin, baisukan Kamis 8 November 2018. Kodim 1007 Banjarmasin bersama Dinas Pengendalian Penduduk Keluarga Berencana wan Pemberdayaan Masyarakat Banjarmasin melaksanakan kegiatan TNI Manunggal KKBPK Kesehatan TMKK tingkat Banjarmasin. Kegiatan mengangkat tema semangat gotong royong wan sinergi, kita jadikan Kampung KB sebagai poros keluarga berkualitas itu dilaksanakan di Stadion Lambung Mangkurat di Jalan Ahmad Yani Pal 5,5 Banjarmasin, baisukan Kamis 8 November 2018. Selain memberikan pelayanan KB gratis, dalam kegiatan yang dihadiri sekitar 1.100 urang itu, jua dilaksanakan kegiatan pelayanan IVA tes gratis, gelar dagang UPPKS oleh bubuhan kader KB wan kunjungan peserta Kampung KB se-Kalimantan Selatan ke Kampung KB Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara. Kepala Dinas Pengendalian Penduduk Keluarga Berencana wan Pemberdayaan Masyarakat, Madian, menyatakan, dalam kegiatan ini akan dilaksanakan kegiatan pemasangan MOP untuk 10 orang, pemasangan implan kepada 10 orang, pemasangan IUD untuk 10 orang, wan IVA tes kepada 20 orang. Acara ini dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 8 November 2018, bertempat di Stadion Lambung Mangkurat. Tema kegiatan, dengan semangat gotong royong dan sinergi, kita jadikan Kampung KB sebagai poros keluarga berkualitas. Target pelayanan pada hari ini berjumlah kurang lebih 50 orang dan nantinya akan dilanjutkan setelah acara ini. Hari ini hanya seremonial, kemudian dilanjutkan secara terus-menerus berkesinambungan untuk pelayanan KB ini. Yang pertama, untuk MOP kurang lebih nanti 10 orang, kemudian implan 10 orang, IUD 10 orang, IVA tes 20 orang. Sementara itu, Dandim 1007 Banjarmasin Letkol Infantri Teguh Wiratama menyatakan, investasi dalam bidang KB kesehatan sangat penting wan merupakan faktor nang dominan dalam menangani masalah kependudukan nang muncul akibat laju pertumbuhan penduduk nang sangat tinggi. Teguh Wiratama pun berharap warga dapat melaksanakan program KB secara efektif wan sempurna. Hal tersebut akan membantu meningkatkan kesejahteraan ibu wan anak, sehingga berharap kepada instansi terkait dapat bekerja sama wan bahu-membahu demi terwujudnya kegiatan TNI Manunggal KB Kesehatan tingkat Banjarmasin tahun 2018 ini. Dalam rangka mengintegrasikan aspek kependudukan ke dalam kebijakan dalam perencanaan pembangunan harus diwujudkan melalui serangkaian tahapan dan langkah-langkah yang jelas, serta didukung oleh komitmen yang kuat dari berbagai pihak. Penduduk sebagai modal dasar pembangunan merupakan titik sentral pembangunan berkelanjutan dalam mengendalikan pertumbuhan penduduk dan meningkatkan kualitas penduduk akan memperbaiki dalam pembangunan ini. Para hadirin yang kami muliakan, investasi dalam bidang KB kesehatan sangat penting dan merupakan faktor yang dominan dalam menangani masalah kependudukan yang muncul akibat laju pertumbuhan penduduk yang sangat tinggi. Dalam rangka pelayanan terpadu TNI Manunggal KB Kesehatan tingkat Kota Banjarmasin 2018, diharapkan kepada masyarakat untuk dapat melaksanakan program KB ini secara efektif dan sempurna. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV memadahakan, sasaran utama dalam kegiatan ini adalah untuk meningkatkan komitmen wan semangat kebersamaan antara TNI wan pemerintah Kota Banjarmasin serta warga dalam mendukung pelaksanaan pembangunan khususnya di bidang kependudukan wan keluarga berencana untuk mewujudkan keluarga kecil bahagia wan sejahtera. Kegiatan ini, ujar Ibnu Sina, untuk meningkatkan kepedulian wan peran serta semua stakeholder, tokoh agama, tokoh warga wan LSM dalam mendukung pelaksanaan program kependudukan wan keluarga berencana sehingga dapat menjangkau seluruh wilayah wan lapisan warga. Saya terima kasih banyak kepada khususnya para kader dan juga ibu-ibu yang sudah mendukung kegiatan TMKK, KB Kes untuk Kota Banjarmasin, termasuk juga Pak Dandim, ya, beserta seluruh jajaran beliau dan juga BKKBN, sehingga kegiatan rutin ini bisa terlaksana secara ini dalam rangka mendukung upaya pemerintah Kota Banjarmasin dalam pengendalian penduduk, termasuk juga untuk memberikan edukasi kepada ibu-ibu kita. Karena di sini juga ada pelayanan soal KB, kemudian IVA tes, ya, itu penting sekali. Turut hadir dalam kegiatan ini jajaran Forkopimda, bubuhan Kepala SKPD lingkup Pemko Banjarmasin, staf ahli, bubuhan asisten Pemko Banjarmasin, bubuhan penyuluh KB, unsur TNI, anggota Persit Kartika Chandra Kirana, pengurus wan anggota PKK Banjarmasin, bubuhan camat wan lurah, ketua TP PKK kecamatan wan kelurahan serta bubuhan kader KB.